Mi kúdó lě hwenu se, ami bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔ e jɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná ɖu le tɔn dó fɔngbe mɛ. Xó mǐ hɛn wá nú mi lɛ́ɛ hwe alɔ ɔ́, ta yětɔn hábǔ ɖíe. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Nizɛ́ɛ to ɔ́ kpán ɔ́ nɔ bǒ din bó wa nǔ xúsúxúsú ɔ́, é ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn to ɔ́ mɛ. Mi tunwun ɖɔ lé togán se jɛ xá Romuald Wadagni, é ko yi Nizɛ́ɛ sín to ɔ́ mɛ bɔ yě ko to nǔɖé bó sɔ́ gbɛ̌ta ɖé ɖ'ayǐ. Gbɛ̌ta azǎn 15 e ɖó bó ná wa azɔ̌, yě wa azɔ̌ gúdo é ɔ́, gbe yě ɖó tɛnmɛ tɛnmɛ zɔ́n bɔ yě ko sɔ́ wɛn ɖé ɖó to jí ɔ́, mǐ ná ɖó gbe tɔn nú mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bó gán ɖo azɔn sí, azɔn ɖěvo tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ hépatite. Azɔn énɛ́ ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ná bló gbɔn, ée mǐ ɖo jǐ hwenu é ɔ́, è nǎ sixú yi gbokpo yi nukɔn ná, bɔ é ma ná wá fyán mɛ bó ná byɔ́ wezun kínkán alɔkpa vo ǎ ɔ́, mǐ kan xó byɔ́ dotóogán ɖé wú, bɔ lě e sixú wa gbɔn é ɖo ali nɛ́ ɔ́ nu é ɔ́, é ɖɔ. Xó ɖěvo ɖo mǐ sí, bɔ mǐ ná sɔ́ bó ná gɔ́ nú yě lɛ́ɛ se a. Mi bló miɖée ɖó, mǐ ná vlɔ́n bǐ sín kan nú mi. Mi bo lɛ́ kú dó hwemɛ se a, é ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, mi mɛ e nɔ nɔ gbejí nú nǔ wa mǐtɔn lɛ́ɛ é. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé hla wɛ dɔn gbɔ̌ sí mɛ. Gan e tɔn ɔ́, é wá yi jɛ fí é ná jɛ ɔ́, é ná dɔn gbeɖé kpɔ́n ǎ, ɖó nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, é gbɛ́ gbɔ̌ lobo jɛ nyisa ɖaxó byɔ́ jí, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jlé gɔnu e nɔ kpé nukún dó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é ɔ́, ná hɛn toví tosi lɛ́ɛ se va. Tɛ́ ká ɖo jijɛ wɛ? Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé yɛ élɔ́ e mi ná jɛ kpínkpɔ́n jí ɔ́, mǐ ná zɔn d'é lobo ɖɔ xó dó mi, ɖó wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, è nɔ ɖo nǔ dó sín yɛ kpowun. Mɛ ɖé sín yɛ ɔ́, è nɔ sɔ́, bɔ nǔ e jló mɛ è nɔ vlɛ́ ná. Nǔ ɖé tíin din bó wá nǔ xwítíxwítí bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ IA nɛ́, bɔ è yi jí kpowun ɔ́, è mɔ tonukún ɖé sín yɛ ɖo kan jí wɛ a, è mɔ mɛ ɖěbǔ sín yɛ kpowun ɔ́, ma tlɛ yi byɔ́ gbe, ma tunwun ɖěbǔ ɔ́, è nɔ zɔn jí bó nɔ́ ɖyɔ́ dó alɔkpa e jló mɛ é, bó nɔ́ jɛ fúnfún kpé jí, bó nɔ́ jɛ jlǎjlá kpé gbɔn wɛndó mǐtɔn yaɖéyaɖé lɛ́ɛ jí. Mi ɖo mɔ̌ wa wɛ ɔ́, é ná byɔ́ kan dɔn nyɛ̌ví ɔ́, nyɛ̌ví ná dán vɔ hwe tɔn nu, ɖó sɛ́n e gbeta tɔn nyí xixa 576 é ɔ́, é jí tafɔ mi ɖe ɖo nǔ xwítíxwítí sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ é zɔ́n bɔ CNIN sín nukɔntɔ́ lɛ́ɛ yi sɔ́ wɛn ɖó to jí, bó ɖɔ lé tóo nú mɛ e ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ lɛ́ɛ é, mi ɖó alɔ ayǐ bó ɖó alɔ akɔn, ɖó hwe tɔn nu su ɔ́, mi ná sɛn gan lě tlí ná vɛ́ nú mi ɖésú, ɖó xwe ɖokpó ɖokpó 5 mɔ̌ mi ná sɛn gan ná, bɔ kwɛ́ lǐví mǐtɔn lě sé 25 wɛ mi ná sú dó axɔ́súgbámɛ nú mi mɛ e ɖo walɔ gblégblé mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ é. Gbɔn fí, bó tínmɛ ɖɔ mɛ jlé, mi lɔ fɔ alɔ dó ami mɛ. É ma nyí mɔ̌ ǎ wɛ nyí ɔ́, mi ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn zán wɛ, bó ɖo wɛndó mǐtɔn lɛ́ɛ jí gbɔn nǔ xwítíxwítí zán wɛ, bó ɖo mɛ lɛ́ɛ sín yɛ zán wɛ ɔ́, bó ɖo nǔ e jló mi lɛ́ɛ bló wɛ, bó ɖo jlǎjlá wɛ ɔ́, mi ná sɛn gan mɔ̌hunkɔtɔn. É ɖ'é wú káká lobɔ TikTok Fresnel ɔ́, è sɔ́ ɛ din bó sɔ́ ɛ sɔ́ jínjɔ́n Davi ganxwé, é ko ɖo aɖǔ tɔn dɔn gbɔn gan nu wɛ, ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn wɛ é dó sin, é wɛ zɔ́n bɔ alɔ jɛ wǔtu tɔn hwe tɔn nu. Hǔn mi mɛ e ɖo nǔxó lěhunkɔtɔn se wɛ din, bó ɖo wɛn lěhunkɔtɔn se wɛ lɛ́ɛ, mi wǎ dɛ̌dɛ̌ bó gɔn sɛ́n jí tafɔ, ɖó yɛ mɛ ɖě ɔ́ tɔn zán ma byɔ́ gbe ɔ́ ko tafɔ sɛ́n e ɖɔ è ɖe din ɔ́ jí xóxó. Hǔn mi wǎ dɛ̌dɛ̌ ɖo to e mɛ, nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, è nǎ jɛ kpakó bɔ dó nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ jí ɖo wɛndómɔ mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Hǔn tó ɖé se hǔn, é ní bó ɖɔ nú tó ɖě. Mǐ ná gosín ali énɛ́ ɔ́ nu bó ná ɖɔ xó ɖěvo nú mi. Gbesɔ́ ɖé tíin bɔ è jínjɔ́n ayǐ tɔn bó bló ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Gbesɔ́ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, bɔ Benɛ́ to mǐtɔn kpódó Tunizíi sín to ɔ́ kpó yě ná sixú nɔ kpɔ́ bó wa nǔ ɖó kpɔ́ ɖo nǔ xwítíxwítí zínzán sín ali nu bɔ é xwí sé. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn è jínjɔ́n ayǐ tɔn wɛ ɖo ayidósun mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 16gɔ́, sɔ e hɔn wá yi nɛ́ mɛ ɖo Kútɔ́nú. Atɔngɔ́ ɔ́ tɛ ɖíe lobɔ è sɔ́ ɖó te. Xóta wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn, bɔ nǔ xwítíxwítí tɛnmɛ tɛnmɛ wá din bɔ mǐ ɖo zǐnzán wɛ ɔ́, mǐ ná má zán ɖo mǐɖée tɛ́ntin, bó ná bló bɔ mɛ bǐ xwíí ná ɖó, bó ná ɖó ɖagbe tɔn má zán ɖo ali ɖagbe nu bɔ é ná hɛn ɖagbe wá nú mɛ, bɔ kwɛ́zín ka ná lí dǒ, ɖó ɖo tají ɔ́, nǔ e wú wɛ zɔ́n bɔ yě kplé ɔ́ nɛ́ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, yě ka kplé bɔ gbɛ̌ta yě sɔ́ ɖó te bɔ è ylɔ́ ɖɔ Forum bénino-tunisien, hǔn gbɛ̌ta nyí bɔ è ɖǒ bɔ yě xo yěɖée kplé ɖ'é mɛ, Benɛ́ ví lɛ́ɛ kpódó Tunisie sín vǐ lɛ́ɛ kpó nɛ́. Fabrice Dako, éyɛ́ nyí gǎn nú DSI Benɛ́ ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e xó ɖɔ è ɖe fínɛ́ din é ɔ́, é kún nyí ɖɔ mɛ jlé è nǎ kpɔ́n zunta bó nyi gǎ kpowun wɛ mɛ jí, ɖɔ nǔ e xó ɖɔ è ɖe bɔ é nyí nǔ xwítíxwítí ɖo fínɛ́ ɔ́, wɛndómɔ ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ zán, bɔ é hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ dó nukɔn bɔ é ná dɔn gbe kplé nú mɛɖée jí, ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ è nɔ zán, bɔ è nɔ yi ordinateur jí abǐ nǔ xwítíxwítí mǐtɔn, mɔ mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ jí ɔ́, nǔ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ sɔ́ ɖ'é jí, bɔ è yi jí bó zín alɔ d'é jí lě ɔ́, è nɔ mɔ nǔ e ba wɛ è ɖe ɔ́ ɖ'é jí. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná dɔn gbe kplé nú mɛ, é ná dɔn mɛ cá ɖo azɔ̌ sín ali nu, bɔ nukɔnyiyi ná tíin, bɔ kwɛ́zín ka ná lí dǒ ɖ'é jí. É tɛ ɖɛ̌ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí jí, bɔ é ná zɔ́n bɔ toví ná gbɔ fíin ɖo to mɛ. Hǔn mɛɖaxó Khaled Mehiri, éyɛ́ nyí gǎn bó ɖo azɔ̌xwé ɖaxó e nɔ ylɔ́ ɖɔ Get'IT, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔ e sín xóta é jí è ka zɔn bó ɖo xó ɖɔ dó é hɔn mɛ, é kún nyí kpowun ɖɔ mɛ jlé è ɖǎ nɔ nǔglɛ́ kabǐ è ko jɛ mɛ ɖě kán nu kpowun wɛ xó ɔ́ mɛ jí. Nǔ e ɖɔ è ɖe ɔ́ lé è ɖó ná zán wɛ. Azɔ̌xwé mǐ lɛ́ɛ tɔn e nyí Get'IT ɔ́ din ɔ́, ɖé xwe 20 gúdo ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ mɛ jlé é kún nyí nǔ e mǐ nyɔ́ wa ɔ́, mǐ ɖokpónɔ ná nɔ jínjɔ́n jí, bɔ mǐ jɛ́n syɛ́n ɖ'é mɛ, mǐ jɛ́n nyɔ́ nǔ xwítíxwítí lɛ́ɛ zán wɛ é ó. Din ɔ́, xwe 20 gúdo ɔ́, nǔ e mǐ tunwun wa ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu é ɔ́, ɖé mǐ ná hɛn tuntun nú mɛɖěvo, bɔ mɛɖěvo ɖó nǔnywɛ́ énɛ́ bó zán ná hɛn ɖagbe wá n'i ɖ'é jí. Énɛ́ ɔ́ bló mǐ ɖe gbɔn mɛwigbe ɔ́ jí kpódó fí lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó ká jɛ é hɔn mɛ, bɔ é zɔ́n bɔ mǐ ɖo nukɔn yi ɖó é ɖ'é jí, bɔ é zɔ́n bɔ è sɔ́ xó gěgé ɖó te bó kɛ d'é wú, yě sɔ́ xóta gěgé bó ylɔ́ mɛɖé mɛɖé d'é wú, bɔ yě wá ɖɔ xó ɖo fínɛ́. Achraf Nafti, éyɛ́ din wɛ nyí gǎn nú Get It ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, nǔ e xó è ɖɔ ɖe din é ɔ́, é zɔ́n káká bɔ è klé, è sɔ́ azɔ̌ ɖé ɖó te, bɔ azɔ̌ e è sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́ é ɔ́, é ná sixú d'alɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ɖo Kútɔ́nu, bɔ è nǎ yí nǔnywɛ́ ɖo yě mɛ e ɖo Tunisie sín vǐ lɛ́ɛ sí bó ná zán ɖo fí ɖo wɛndómɔ énɛ́ lɛ́ɛ zínzán sín ali nu ɖé jí. Nǔ xwítíxwítí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ lé nǔ tají wɛ nyí bɔ è ɖǒ ná zán, bɔ azɔ̌xwé ɔ́, é ná sixú yi nukɔn ɖé jí, nyí ɖɔ è nyí azɔ̌xwégán ɔ́ nɛ́. Adonis Sɔgbó e nyí ɖokpó ɖo yě mɛ wá nǔ mɔ̌hunkɔtɔn sín domɛ, APB sín afɔ e sɔ́ ɖó te ɖo fínɛ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó ɔ́, lé fí e jɛ din é ɔ́ lé è ɖó ná kpɔ́n dó nukɔn. Yovó gbé jí ɔ́ lé mɛ lɛ́ɛ nɔ zán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn, bɔ é tɛ xɔ sáwí fí ɖěbǔ ɔ́ lé è nɔ nǔ e tɔn zán fɛ bɔ akwɛ́ nɔ yi wá ɛ. Hǔn mɛwi gbé jí ɔ́, mǐ ɖǒ ná sɔ́ afɔ dó afɔ yětɔn mɛ. Lo ɔ́, nǔ e è nǎ sixú bló tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ élɔ́ sín tɛnmɛ wá din é ɔ́, é ná mɔ jɛ mɛ gěgé yě. Christelle Faïhoun Ago, é lɔmɔ̌ é ɖɔ xó ɖokpó, tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé, ko yi sín xwe atɔn ɖíe ko ɖo nǔ lěhunkɔtɔn bló wɛ. É byɔ́ kpo ɖɔ mɛ jí lé, è nǎ hún bǐ dó glo ɖokpó mɛ bó xo gbe kplé nú mɛ bǐ, bɔ nǔ e è nɔ sixú zán nǔ xwítíxwítí ɖo azɔ̌ sín ali nɛ́ ɔ́, lé Benɛ́ví lɛ́ɛ ná yí ɖo Tunisie sín vǐ lɛ́ɛ sí, Tunisie sín vǐ lɛ́ɛ ɖésú ná yí ɖo Benɛ́ví lɛ́ɛ sí, bɔ è nǎ nɔ kpɔ́ bó zán nǔnywɛ́ ɔ́, bó ná sixú fán hwɛ̌n kpɔ́ bó yi nukɔn ɖ'é jí, ɖó è ɖo nǔ wa wɛ ɔ́, nukɔn yiyi wɛ è nɔ ba ɖ'é jí. Hǔn yě nɔ fínɛ́ bó to nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, mǐ yi do tɔn nu bó tɔn nyi tlɔ́ mɛ jí lé, mi lɔmɔ̌ mi kún ná hwe se gbeɖé kpɔ́n ó. Xó ɖěvo e mǐ ná ɖɔ nú mi ɖo fí é ɔ́, é wɛ nyí Benɛ́ to ɔ́ kpódó Niger sín oto ɔ́ kpó tɛ́ntin ɔ́, mi tuun lé Romuald Wadagni togán sín jɛxá Benɛ́ to tɔn nɛ́ ɔ́, é ko bló hwɛ yi zɛ bó ko yi Niger sín to ɔ́ mɛ. É yi mɔ Tiani ɖo dɔ̌n, bɔ yě ɖɔ xó ɖó xwísíxwísí, mi tuun ɖɔ dogbó ɔ́ e ɖo súsú káká jɛ din sín, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn bɔ dogbó nɛ́ ɔ́ ná nyí hunhun bɔ yi kpó yi wǎ kpó ɔ́ ná nyí wǎ, akwɛ́zín ká ná lí dǒ, nukɔn yiyi ná tíin. Nǔ e ba yi ɖi ɔ́ jɛ́n kó nɛ́. Hǔn Romuald Wadagni é yi tɔ́n yi ɖɔ xó é ɔ́, yě sɔ́ gbɛ̌ta ɖokpó ɖ'ayǐ, gbɛ̌ta ɖó azǎn 15 hwenɛ́nu, bó ná sixú wa azɔ̌ ná. Hǔn hwe tɔn nu su é ɔ́, azɔ̌ yě wa tɛnmɛ tɛnmɛ, gbeɖiɖó tɔn é ɔ́, yě ko ɖó, ɖɔ nǔ e se ɖ'é mɛ, bó sɔ́ ɖó to jí, bó sɔ́ sɛ́ dó togán we lɛ́ɛ ɖɔ: Mǐ gbɛ̌ta e mi sɔ́ ɖ'ayǐ hwenɛ́nu é ɔ́, azɔ̌ mǐ wa é ɔ́, é byɔ́ ɖɔ lé mǐ ná ɖó gbe tɔn nú otogán mi we lɛ́ɛ se à? Hǔn yě sɔ́ sɛ́ dó otogán we lɛ́ɛ ɖɔ mɛ jí gbeɖiɖó énɛ́ ɔ́, ɖó mi tuun ɖɔ Ayidósun mǐ ɖe din sín azǎn tɔn 2gɔ́ ɔ́ gbe é wɛ Romuald Wadagni, é hun yi Niger sín to ɔ́ mɛ tɔn. Hǔn mi ná, gbeɖiɖó énɛ́ zɔ́n bɔ zaan ɖé din ɔ́ lé yě mɛ agbɔnzɛn e wa azɔ̌ ɖo akpá nɛ́ ɔ́ xwé lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sixú hun hɔn dogbó e cá bó nyí dogbó nú Benɛ́ to ɔ́ kpódó Niger to ɔ́ kpó è nǎ hun é ɔ́, é sín gbe wɛ yě ɖó ɖo fínɛ́. Hǔn yě mɛ acɛ e kpa we lɛ́ɛ, è nǎ sixú nɔ kpɔ́ alɔ alɔ mɛ ɔ́, è nǎ sixú ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn yě to ɖo yě togán lɛ́ɛ tɛ́ntin, yě mɛ gbɛ̌ta e sɔ́ ɖó te bɔ è ɖó azǎn 15 mɔ̌ ná wa azɔ̌, yě wú nú dogbó ɔ́ nyí hunhun gbɔn ɖě abǐ ɖětɛ́ wɛ é gbɔn ɖe ɔ́, mi ɖo Matin Libre TV sín nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖótó wɛ jɛ́n wɛ bó ɖo yɛ lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ ɔ́, mi ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn hwenɛ́nu ɖó mi ná hwe se ǎ. Mǐ ná yi nukɔn, ɖó togán xó ɖɔ mǐ ɖe, bó ɖo gǎn xó ɖɔ wɛ nɛ́, toxóɖɔ sín ali jí ɛ mǐ ká lɛ́ vɔ́ nɔ mɛ, bó ná ɖɔ Démocrates lɛ́ɛ sín xó nú mi dín. Démocrates lɛ́ɛ, mi a tuun ɖɔ mɛ jí lé, có mǐ ná yi sɔ́mi sɔ́mi togán tɔn mǐ bló wá yi fí ayǐ sun mɛ é ɔ́, kíjakíja ɖé ɖo yě tɛ́ntin, ɖó mi a mɔ ɖɔ mɛ jí lé, mɛ ɖé ɖɔ nyɛ wɛ ná nyí gǎn nú Démocrates lɛ́ɛ, mɛ ɖěvo ɖɔ nyɛ wɛ ná nyí gǎn nú Démocrates lɛ́ɛ. Xó énɛ́ ɔ́, è dɔn tíin káká bɔ yě yi tɔ́n ɖo hwɛgun ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Yě ká jɛ hwɛgun é ɔ́, hwɛɖɔgbasá ɖaxó e nyí Kútɔ́nu tɔn é ɔ́, é ɖó xó ɔ́ bó mɔ ɖɔ mɛ jí lé Atchadé, éyɛ́ wɛ ná nyí mɛ e ná sixú nɔ Démocrates lɛ́ɛ nu é. Nourénou Atchadé ɔ́, è sɔ́ ɛ dó nu, bɔ hwɛ ɔ́, è gbo nyi mɔ̌ hwenɛ́nu. Hǔn azǎn yɛywɛ gúdo din bɔ fí ko tó wɛ é ko vɛ dó, adi xó kpo ɖo dǒ fínɛ́ fɛ, Démocrates lɛ́ɛ ɔ́, akpáxwé e nyí Eric Houndété tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ ɔ́, yě lɛ́ yi jɛ hwɛ ɖo hwɛɖɔgbasá e nɔ lɛ́ vɔ́ ylɔ́ xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖo Kútɔ́nu é, bó ɖɔ lé gbeɖé kpɔ́n, lě e ɖó hwɛ xó nyi hwenɛ́nu é ɔ́, é kún mlɛ́ ó gbeɖé kpɔ́n, mɛ lé nɛ́ nú wísúngí wɛ, lé nǔ e ba mì lɛ́ ɖe é kún kó mlɛ́ ó, lé è nǎ lɛ́ kɔ wá xó ɔ́ jí dandan ɖé jí. Bɔ é zɔ́n bɔ nǔwiwa ɖé tíin bó nyí Matin Libre Politique bɔ mǐ nɔ bló, Romuald Hounhoui é wɛ nɔ nɔ nu, é yí jǒnɔ Habibou Woroucoubou tɔn, bɔ éyɛ́ ko nyí ɖɛ̌mɛnu Démocrates lɛ́ɛ tɔn, nú mi ma tuun ǎ, bó ka ɖo Démocrates ɔ́ mɛ. Hǔn é tínmɛ ɖɔ mlɛ́ ɛn lé nǔgbó ɔ́ lé, xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ lɛ́ kɔ yi hwɛgun nǔgbó ɖé jí, émí tɛ ɖɛ̌ jí xíxíxí lé nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nyí mɔ̌ ɖé jí. Din ɔ́ lé è nǎ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ gbɔn Ayidósun mɛ mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 18gɔ́ gbe ɔ́, é wɛ è nǎ lɛ́ vɔ́ lɛ́ kɔ yi hwɛgun ɖe, hǔn sɔ e ja é ɖɔ é ɖe nɛ́. Mɛɖaxó ɔ́ tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, lě e gbo hwɛ ɔ́ gbɔn nyi hwenɛ́nu ɖo Kútɔ́nu bó ná hwɛjijɔ Nourénou Atchadé bɔ é wɛ ná nyí gǎn yɔ̌yɔ́ e ná kpacɛ nú toxóɖɔgbɛ́ta Démocrates ɔ́ lé é kún nyɔ́ mɛɖé mɛɖé nukúnmɛ ó, wɛ zɔ́n bɔ yě yi jɛ hwɛ mɔ̌hunkɔtɔn, ɖó ényí ɖɔ è gbo hwɛ ɔ́, è nɔ ná azǎn 15, bɔ ényí ɖɔ mɛ e gbo hwɛ ná é ɔ́ é má yí gbe tɔn ǎ, é nɔ lɛ́ yi jɛ hwɛ ɖé jí. Hwɛ énɛ́ ɔ́ e yě gbo nyi hwenɛ́nu é ɔ́, yě dɛ zɔn dó azǎn kwín énɛ́ wú bó yi jɛ hwɛ hwenɛ́nu ɖé jí. É wɛ zɔ́n xó ɔ́ lɛ́ kɔ wá, bɔ akpáxwé nukɔntɔn è nǎ hun nu sín nu bó ná jɛ ɖiɖɔ jí. Nǔ gěgé tíin bó lɛ́ vɔ́ wá jɛ ɖo fínɛ́, ɖó Romuald Hounhoui é kanbyɔ́ mɛɖaxó Woroucoubou ɖɔ kóoyi, ée ka ɖɔ hwɛ ɔ́ hwenɛ́nu é ɔ́, è sɔ́ mɔ yěɖée lɛ́ɛ, ée ɔ́ bo wá mǐ ní ɖɔ gbo, mǐ ní mɔ nukúnnú jɛ mǐɖée gbe mɛ ɔ́, afɔ yěɖée mɔ̌hunkɔtɔn ɖěbǔ kún sɔ́ ɖe ó a jí. Mɛɖaxó Woroucoubou é gbɛ́ tó ló, é tínmɛ ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó ɔ́ lé ganjí wɛ nyɔ́ lě e toxóɖɔgbɛ́ta yětɔn sín sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn lé, é ná acɛ bónú xó mɔ̌hun lɛ́ɛ cí mɔ̌ lé è nǎ sixú wá mɔ mɛ e nyí tó nukún ɖo toxóɖɔgbɛ́ta mɔ̌hunkɔtɔn mɛ bɔ è nǎ ɖɔ ɖ'é jí. Mɛɖé kún ka ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ó, ɖó hwenu e è gbo xó ɔ́ gúdo é ɔ́, è ɖɔ lé hwenu e sɔ́mi sɔ́mi wá wɛ è nǎ jlá mɛɖé ɔ́, è kún ná nɔ togán mɛ ɖěbǔ jí bó ná yi sɔ́mi sɔ́mi ɔ́, lé è nǎ nɔ mɔ̌ xlolo yětɔn kpowun. É ka ɖo mɔ̌ có, gbɛ̌ví ɖé lɛ́ɛ tíin bó nyí Démocrates ɔ́ tɔn, bó yi hwín bǔ dó glo ɖokpó mɛ, bó ɖɔ pacte républicain towe hɔn, bó lɛ́ yi bló sɔ́mi sɔ́mi jlájlá sín azɔ̌ kpódó Romuald Wadagni kpó hwenɛ́nu ɖé jí. Bɔ é zɔ́n bɔ toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́ ɖe sɛ́n tɔn bó ɖɔ lé a, ée mǐ gbɛ́ bɔ mi ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, hǔn mǐ sa sɛ́n dó mi. Sɛ́n énɛ́ e sa yi ɔ́, yě hɛn ɛ nǎ wlán wěma má ɖɔ có mi bo jó xó dó mɛ, mi bo bló lě mɛ ɔ́, ká jɛ fí din ɔ́ mɛ ɖěbǔ kún ko ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn ó. Hǔn è kún ka si ɖɔ din ɔ́, éeo, mǐ nya mi, mǐ súnsún mi bǐ sín toxóɖɔgbɛ́ta mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, è kún sixú ɖɔ mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ó, ɖó o kplé ɖaxó wɛ è nɔ bló bó nɔ ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn. Káká yi din ɔ́, è kún ka ɖɔ éeo, mi bo jó xó dó mɛ, mi ɖe afɔ mɔ̌hunkɔtɔn, nǔ lele zɔ́n, mɛ ɖé kún wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn sɛ́ dó toxóɖɔgbɛ́ta ɔ́ mɛ ó. Ɖɔ mǐ lɛ́, mi mɔ ɖɔ lé hǔn nǔ e wɛ zɔ́n bɔ è gbɔ wá yi jɛ hwɛ ɖo o hwɛɖɔgbasá bó ɖɔ lé è nǎ lɛ́ vɔ́ ylɔ́ xó ɔ́ énɛ́. Hǔn hwetɔnnu su ɔ́ bónú è ɖɔ gbɔn ɖě ɔ́ lé mǐ ná nyí sisetɔ́ mǐdɛɛ ɔ́, mǐ se ɖo fí ɔ́, mǐ ná lɛ́ se nú ɖokpó ɖokpó mitɔn ɖó kplé gɛnyi ée toxóɖɔgbɛ́ta nɔ bɔ è nɔ ylɔ́ congrès é ɔ́, é jɛ́n è nǎ bló có ná nɔ éeo, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ sa sɛ́n dó yě gbídígbídí bó nya yě, é má bó ɖɔ mɔ̌ ǎ jɛ́n wɛ nyí ɔ́, é kpo ɖo o fínɛ́, hwɛxó ɔ́ é ka nɔ hwɛgun bó ɖɔ gbɔn ɖě jɛ́n mǐ se ɔ́, mǐ ná lɛ́ se nú mi se ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mǐ ná jó toxó dó má ɖɔ lanmɛ ná nɔ ɖagbe xó nú mi, ɖó jǐ hwenu wɛ mǐ ɖe nɛ́, bɔ mǐ ɖo lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín xó ɖɔ nú mi ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. Mǐ ko ɖɔ o hwesivɔ́zɔn tɔn, lo ɔ́ é hɔn mì ɔ́ mǐ ná wá o kpɛ́n we jí o. Hépatite ɔ́ é ɖe ɖo tɛnmɛ tɛnmɛ jí. Mǐ kan xó byɔ́ dotóogán Mawutɔnjí Amosɔ, o bokɔ́ ɖaxó e tunwun dǎkpá nɛ́ xwé. É tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jí lé azɔn e xó ɖɔ ɖe fɛ́nɛ din é ɔ́, é gbɔn vo ɖésú mɛ lásálásá nú azɔn ɖě lɛ́ɛ. Mɛ lɛ́ɛ ɔ́ mɔ ɖɔ mɛ jí lé, è ko ɖu nǔ kpɔ́ cíví kpó mɛɖé kpó, è ko nɔ kpɔ́ xá mɛɖé, è ko ko nǔ xá mɛɖé kpó un ɖo fɛ́nɛ́, abǐ mɛɖé ko ɖu nǔ bɔ è ko sɔ́ gan tɔn ɖu nǔ ɔ́, è ko bɛ́ hépatite jɛ́n kó nɛ́. Ée ó, é kún nyí mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n, lo ɔ́ fí e nɔ yá wǔ jɛ ɖe é ɔ́, é wɛ ɖɔ mɛ jí lé, o mɛ ɖě ɔ́ sín hun, é byɔ́ mɛ ɖě ɔ́ sín hun mɛ, alǒ é ko yi ɖó ɖokpé ɖé ɖo mɛ ɖé tɛ́ntin, nǔ e nɔ jɛ ɖo heɖiɖo hwenu ɖo súnnu kpó nyɔ̌nu kpán tɛ́ntin é, é hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ azɔn gbɔn fínɛ́. O vǐ jíjí nyɔ̌nu tɔn hwenu ɔ́ lé vǐ e jí ɔ́ hɛn ná sɔ́ azɔn, ényí nɔ ɖó xwe tɔn cóbó wá ji vǐ ɔ́ nɛ́ ɖée jí. Wegɔ́ ɔ́, glɔ̌zɔn tɛnmɛ tɛnmɛ e mǐ nɔ jɛ lɛ́ɛ sín o hwenu, bónú mɛ ɖé ko ɖó glɔ̌zɔn bónú a wá yi ɖó kancícá xá ɛ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ jɛ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn, ɖo tají ɔ́ lé C ɔ́, é tɛ nylá tawun hú gǎn ée xó ɖɔ ɖe bɔ é nyí B ɔ́ ɖ'é jí. Blénkpɔ́n lé è nɔ sɔ́ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn. Mɛ ɖé ko kpa ɖa, hwɛ sɔ́ a yi ɖa kpa gbé bɔ è zán nǔ mɔ̌hunkɔtɔn nú we, o a yi fɛn blótɔ́ gɔ́n bɔ è ko bló fɛn nú we, o mɛ ɖé ko zán alǐnnyánú ɖé vlafo bó ɖó azɔn mɔ̌hunkɔtɔn bɔ é gblé wǔ i, bɔ é tunwun ǎ, bɔ è lɛ́ wá zán nú hwɛ ɖésú ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ jɛ azɔn mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖ'é jí, bɔ nɛ̌ è ka ná bló gbɔn, mɛ ce lɛ́ɛ mi, lobo xo glǒ wá jí ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́ tɛɖɛ̌ jí ɖɔ mɛ jí lé, é kún nyí ɖɔ hun níná hwenu é wɛ è nɔ lɛ́ vɔ́ bɛ́ azɔn ó mɛ jí. Ɖɔ mɛ ɖé ɖɔ lé, éeo, é nyí ɖɔ è zé mɛ ɖé sín hun bó dó nú we, abǐ è ná hun é nɔ ji azɔn mɛ, éeo, gbeɖé kpɔ́n, tito mɛ ko ɖe din, bɔ è nɔ bló káká bɔ è nɔ tunwun hézéhézé ɖɔ mɛ jí lé, hun lě ɔ́, é ɖó azɔn lé ǎ có nɔ sɔ́ bó nɔ yi dó nú mɛ ɖěvo, é kún sɔ́ cí xóxó ɔ́ ɖɔhun gbeɖé kpɔ́n ó. Hǔn kpowun nǔ ɖokpó ɖo mɛ ɖokpó ɖokpó ná bló é ɔ́, é ɖɔ mɛ ɖé ɖo ayǐhɔ́n ayǐhɔ́n, é kún azɔn jɛ hwenu jɛ́n è nɔ bɛ́ wezun ó. A toto mi o fí a, mi vɛ kpɔ́n lan ce mɛ ɖɔ un ɖó azɔn lě lě vlafo a jí ɔ́, è nɔ ná mɔ ɖɔ mlɔ́ yi má mɔ ǎ, è ɖo lɛlɛlɛ bló wɛ ɔ́, mi wá mi wá wɛ é nɔ wá hɛn wá ɖée jí, ɖɔ é ɖo mɔ̌ è nɔ wá tunwun afɔ ée è nǎ ɖe ɔ́, amasin e è nǎ zín d'é jí, nɛ̌ è nǎ bló gbɔn è nɔ yá wǔ tunwun. È ma ka ɖó ǎ lɛ́ nyi to, é ma nyí mɔ̌ ǎ, é nɔ wá hɛn cancer wá mɛ, amyɔ, é ma nyí mɔ̌ ǎ, fí jó mɛtɔn é nɔ lɛ́ hlɔ́n káká bɔ è nɔ lɛ́ jɛ wezun kán jí. Abǎhwɛ tɔn ɖe bɔ è nɔ gbo, káká jɛ fí din ɔ́, abǎhwɛ B ɔ́ tɔn e wɛ nyí ɖě ɖe ɔ́, C ɔ́ tɔn kún tɛ ɖe lɔ vɔvɔ ó. Hǔn a ɖě wú káká lo yi bɛ́ énɛ́ ɔ́ ná nylá. Lo ɔ́, égbé ɔ́ mɛ din ɔ́, tito mɛ ko ɖe bɔ é hɛn ɔ́, è nɔ gbɔ o hépatite e nyí C ɔ́ nú mɛɖé bɔ é nɔ gbɔ bǐ gbídígbídí bó kún sɔ́ nɔ ɖe lɔ, bɔ é ka ɖo mɔ̌ có ɔ́, nǔ gěgé tín bɔ mǐ ná nyi alɔ ná, nǔ e xó ɖɔ è ɖe din é, è ma yi zé alǐnnyánú mɛɖé tɔn bó zán ó, è ma ɖó kpíkpé o ɖě byɔ́ ɖě mɛ kpódó mɛɖé kpó, hun mɛɖé tɔn ma zá dó mɛɖé tɔn wú ó. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌kɔ́tɔn ɔ́, é ná jɛ afɔ yi gǔdo. Vǐnɔ lɛ́ɛ ɔ́, ényí ɖɔ é ɖo dandan mɛ bónú yě ɖo xo ɔ́, è nǎ nɔ yi kpɔ́n yěɖée ma kpɔ́n mì ɖó azɔn énɛ́, é ma mɔ̌ ǎ, è ji vǐ ɔ́ nú vǐ ɔ́ wá ɖó xwe 20 ɔ́, o nyǐ ɖɔ mɛ jí lé, azɔn e ɖo lan tɔn mɛ káká nú xwe 20 nɛ́, gbígbɔ tɔn e ná vɛ́ wǔ, é wɛ zɔ́n bɔ è mɔ adɔgo ɔ́, dandan mɛ wɛ è nǎ nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ, bónú è nǎ sɛkpɔ́ mɛɖé ɖo súnnu kpó nyɔ̌nu kpán tɛ́ntin hǔn, dandan mɛ e ɖe bɔ è nǎ nɔ cyɔ́n Kofí gbákún, é ma nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, è gbɔ gɔn ma sɛkpɔ́ ɔ́, é nyɔ́ hú ɖé jí, ɖó ɖě mɛ ɖě ɔ́ ɖe titewungbe lě ɔ́, akúntu ɔ́, mɛ ɖaxó ɔ́, é tɛ ɖɛ xó lɛ́ɛ jí, bó ɖe ɖɛ mɛ káká sɔ́ yi ɖe hǔn, dannɔ e xo ɖɛ nú dan tɔn ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é kpo ɖě hǔn, é kpo ɖo dan sí nɛ́. É ná cɛ nú mi, ɖó xó e mǐ hɛn lobo byɔ́ alɔnulókan mitɔn lɛ́ɛ mɛ, omɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, é ɖɔ ɖó te nú mi e jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Jean-Marie Kɛdoló é wá nyí étɔn bɔ nǔ wá yi ɔ́, é dó nyi dó ganjí, Fɔngbe ganjí wɛ ɖo Matin Libre TV jí ɔ́, é yi sɔ sɛ.